Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Выль ужан арня кутскоды таӵе иворъёс люказы журналистъёсмы. Элькун тӧро Александр Бречалов Можга ёросын ужаз, эскериз дышетон ужъюртъёслэсь выль дышетскон арлы дась луэмзэс. Шаерысьтымы 25 школаосын спортзалъёсты тупатъяло, нош Вавож дышетсконниын стадионзэс выльдыны кутскизы. Ческыт ужбергатон. Шаркан ёросысь Табань гуртысь Ивановъёс агростартаплы луыса узы будэтыны кутскизы. Нош Вотка кар 86 ар тырмонзэ пусйиз. Берло аръёсы кар адӟем карымон воштӥське, солы инъет сёто асьсэос улӥсьёс. Табере радызъя. Элькун тӧро Александр Бречалов Можга ёросын ужаз, эскериз дышетон учреждениослэсь выль дышетскон арлы дась луэмзэс, вуылӥз Быдӟым Сурт школае, учкиз Сардан гуртын нылпи сад пуктон ужъёслэсь мынэмзэс, тодматскиз Бадӟым Уча школаысь дышетӥсьёслэн проектъёсын ужаменызы. Можга ёросысь Быдӟым Сурт гуртын нырысетӥез школазы 1888-тӥ арын кылдӥз. Таиз школа юртсы куинетӥез, со 70-тӥ аръёсын пумаз ӝутэмын. Та дыре отын нылпи сад но школа интыясько. 64 кузя пиналъёс дышетско, 13 покчиос садике ветло. Туэ юртын выльдӥськонъёс ортчытэмын. Школа выль дышетскон арлы быдэсак дась. Полицизэтӥ кнопка, телефон герӟет ужало, тылпу потонэз алӥсь сигнализация юнматэмын, видеонаблюдение пуктэмын. Элькун тӧро Александр Бречалов ваньзэ тае ачиз эскериз, чаклаз. Пыраз спортзалэ но. Образование йӧскалык ӵектослы луыса татын 910 сюрс манет тыр выльдӥськонъёс ортчытэмын. Полностью воштӥм выжзэ, вӧлдэтсэ буязы, стенаоссэ полностью тоже буязы, воштэмын вал укноос. Табере 2019-тӥ арысен ми та спортзалмес туж чакласа возиськом. Выжмес буяськом, стенаосмес тоже, кытын мар, кыӵе лундылэм краскаез вань, тоже буяськом. Школаын нимысьтыз саклык теннисэн шудонлы висъяло. Нылпиос элькун ӵошатсконъёсын вормисьёс луо. Александр Бречалов тренеренызы, ӝӧк выл теннисэн шудонъя элькунмылэн 12 пол чемпионэныз Виктор Боткинэн вожвылъяськиз. Нош таиз Сардан гуртын пуктӥськись нылпи сад. 70-тӥ аръёсы пуктэм вужез юртсы валамон сисьмыса туж кезьыт вал ини. Отын ужасьёс ёрос кивалтӥсьёс доры выль садик курыса йыгаськыса ветлӥзы. Кылӥзы милемыз, толалтэ 20-тӥ арын кутскиз пуктӥськыны выль садик. Со милям лыдӟемын 50 нылпилы, кык группа. 50 нылпи, ми малпаськом, самый оптимальный вариант, потому что 80 адямилы пуктыны милемлы предложить ӥзы ке вал, 80 адями гуртын всё равно секыт люканы. Ар пумозь лэсьтӥськисьёс ужъёссэс йылпумъялозы. Выль арез нылпиосын выль юртын пумиталом, шумпотэ садикен кивалтӥсь. Нош Бадӟым Уча школа пиналъёссэ выль проектъёсын шумпоттоз. Туэ «Православная инициатива» вожвылъяськонын нылпи мультстудия усьтыны грант утӥзы. Басьтӥзы ини оборудование, дышетэмын ини ӧнерчиос. Нош кылем арын татысь дышетӥсьёс «Культурная мозаика Удмуртии» конкурсын вормизы. Утэм уксёзылы медиацентр усьтӥзы. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Быгатонлыко нылпиос но егитъёс сярысь кат кутыны быгатозы элькунамы вуоно арын. Со кичӧлтон сярысь ивортӥз дышетонъя но наукая элькун министр Светлана Болотникова. Туннэ министр но огъя Россия калык куспо олимпиадаосын но вожвылъяськонъёсын вормем пиналъёс быдэс Россиын ортчем онлайн-марафонэ пыриськизы. Ужрадлэн просвещения министр Сергей Кравцов кивалтӥз. Визьлюкъёсты ӟечкыласа, со выль вормонъёс сӥзиз. Вераны кулэ, туннэ вылӥ быгатонлыко нылпиосты дунъяны но данъяны кунамы пӧртэм амалъёс уже кутӥсько. Мы уже запустили на согласование закон об одарённых детях. Второе, в этом году у нас указ о поощрении школьников, он тоже на выходе, тех, которые победили во всероссийских олимпиадах, есть, то есть мы это делаем. То, что касается выравнивания условий между городом и селом и доступности образования, и дополнительного образования в том числе, это, конечно, в первую очередь точки роста. Светлана Болотникова верамъя, 2024-тӥ арозь элькунысьтымы гуртъёсын 160 пала «Точка роста» центръёс усьтӥськыны кулэ. Программирование дунтэк курсъёс усьтозы Удмуртиын. Кык аръем дышетон программа 8-тӥысен 11-тӥ классозь пиналъёсы чакламын. Мылкыд карисьёсты вуоно арысен люканы кутскозы. Онлайн-урокъёсын пиналъёс цифровой экономикаын кулэ луись тодон-валанъёс люкалозы. Тодады вайытом, та дыре элькунысьтымы школаосын 160 пала IT-классъёс усьтэмын, отын 3000-лэсь ятыр нылпиос дышетско. Курсъёс пыр потэмын, 65 процентэз школьникъёс та аръя ик мийым вылӥ дышетсконниосы пыризы. Выль дышетскон арын пиналъёс выльдэм юртъёсын тодон-валан люкам сяна, тупатэм но спорт тӥрлыкен узырмытэм залъёсын ёзвиоссэс кыдатозы. Туэ «Образование» йӧскалык чектосъя шаерысьтымы 25 школаосы юрттэт вуиз. Вавож черкогуртысь дышетсконниын висъям уксёлы стадионзэс выльдыны кутскизы. Малы спортзал интые стадионзэс тупато, Лена Слесарева вералоз. Вавож школаын стадионэз, солэн тусыз но, тӥрлыкез но, спортэн вырыны мылкыдэз уг ӝуты. Ваньмыз туж вашкала. Со улон нош 1973-тӥ арын пуктэм дышетсконэн ӵош лэсьтэмын, со дырысен ик выльдэмын но ӧвӧл. Мон даже вераны но шугъяськисько, ку со вал лэсьтэмын. Туэ школа стадионын воштӥськонъёс кутскизы. Соос туж адӟымонэсь ӧвӧл на, выльдӥзы бызьылон сюресъёсты гинэ. Мукетызлы висъям уксё, нош со 6000 котырын вал, ӧз тырмы. Соин ужъёс йылпумъяськыны кулэ вуоно арын. А татын тэтчан яма луоз, собере кыӵе ке но спорт арбериос татчы басьтозы, шудон, пичи пиналъёслы, начальной школалы кыӵе ке шудон арбериос татын луозы, площадка лэсьтэмын луоз. Соин ик планъёсмы трос на. «Образование» йӧскалык чектосъя коньдон висъяське школа спортзалъёсты выльдыны, спорт тӥрлыкез туалаезлы воштыны. Но Вавожын федерал но элькун бюджетысь вуэм уксёез мугзы вал мукет сямен кутыны. В этом году мы впервые уже стали ремонтировать не спортивный зал, а именно вот школьную спортивную площадку. В первую очередь по той причине, что у нас все спортивные залы в школах практически уже отремонтированы. Поэтому вот теперь пришла очередь вот этих плоскостных сооружений. Вавож школаын 960 пиналъёс дышетско. Физкультура урокъёссы трос, арняяз 3 час. Соин спортэн вырон интыослы кулэяськон бадӟым. Урокъёссы ортчо спорт школалэн стадионаз но, асьсэ спортзалъёсазы но. Татын соос кык. Соосты ог 5 ар талэсь азьло выльдӥзы. Та спортзалмы начальной школалы пиналъёслы, соин ик со туж бадӟым ӧвӧл. Но со выльдэмын, и пиналъёслы татын кельше шудыны, бызьылыны. Бадӟымъёслы спортзалмы милям выль зданиен, отын милям выль зданиен, бадӟымгес спортзалмы тоже выльдэмын. Удмуртиысь школа спортзалъёс «Образование» йӧскалык чектосъя одӥг арзэ гинэ уг выльдӥсько ни, мийым кылсярысь тупатэмын вал 25 залъёс. Ваньмыз соос гурт школаосын интыяськемын. Туэ ужъёс мынӥзы кызь дышетсконниосын. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижкарын коньдон пирамидаез кылдытӥсьёс вылэ уголовной уж ӝутэмын. Одӥг адями ӝегатэмын, эшшо куинь мурт розыске ялэмын. Огъя соос адямиослэсь 4 миллион манетлэсь ятыр коньдонзэс талалля. Бадӟым табыш сётыны оскытыса, «Финико» огазеяськон кылем ар пумысен адямиослэсь коньдонзэс кыскем. Россиысь Центробанк солэн ужамысьтыз коньдон пирамидалэсь тодметъёссэ шараяз. Алдаськонэ Удмуртиысь 35 мурт шедем, соослэн ыштонъёссы 100 сюрсысен 3 миллион манетозь. Та выллем учыръёс шаерамы арлы быдэ сямен луыло, соин ик капчи коньдонлы укыр капчиен осконо ӧвӧл, вазисько адямиослы. Производство отын ӧвӧл, номере добавочной стоимость отын ӧвӧл, соин ик со сырьиськоз, со будоз, будоз, будоз туннэ аскын, со сырьиськоз, пилиськоз и кылёды, кылёды. Малы ке шуоно, малы меда, вот бадӟым доходность шуо бен ведь. Вот ма пумысен меда кин ке тодмотэм адямиос ми понна со быдӟа коньдон сётозы. Ну, малпасько, ну. «Удмуртия тест на ВИЧ» экспедиция огъя Россия акция борды итӥськиз. Со улсын эмчиослэн бригадаоссы куинь каръёсын ужалозы. Озьы котькуд мылкыд карись, ним-тулзэ вератэк, дунтэк, ВИЧ-лы тест сётыны быгатӥз. Таӵе акциослэн кулэлыксы бадӟым. Удмуртиын быдэс кунын сямен ик вирусэн нуллӥсьёс ӧжыт ӧвӧл. Вот у нас, например, в республике каждый год около 1000 новых случаев выявляется. Наверное, это всё-таки не очень хорошо. Но есть и положительные моменты, да. У нас растёт число протестированных на ВИЧ ежегодно. У нас растёт число находящихся на терапии. В настоящее время у нас 83% состоящих на учёте, это находится на терапии, то есть получает высокоэффективную противовирусную терапию. Ватсалом на, элькунмы та выллем акцие кыкетӥзэ пыриське. Таяз радэ кык нунал куспын 300 пала улосчиосмы эскериськизы. Нош та арня ӵоже тодмо луозы «Агростартап» ӵектосын вормисьёслэн нимъёссы. Гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерстволэн программаяз туэ 100-лэсь ятыр кутскись фермеръёс пырисько, быръёзы 26 вормисьёсты. Кылем арын «Агростартаплы» луыса 22 фермеръёс ӵектосъёссэс улонэ пыӵатӥзы. Соос пӧлын Шаркан ёросысь Табань гуртысь Ивановъёс. Кутскись ужбергатӥсьёсын тодматскизы милям журналистъёсмы но. Насосэн шурысь ӝутӥськом тани. И каллен вия, пыӵатэ. Кӧня ву кисьтано, кызьы будэтоно узы-борыез Шаркан ёросысь Табань гуртысь Ивановъёс ӟеч тодо. Ческыт бизнес усьтыны Елена пичи дырысеныз малпанъёсын улӥз. Студент вакытаз Финляндие узы-боры бичаны ветлӥз. Соку рос-прос малпаськонэ выйиз ас вордскем палъёсын но сое малы будэтонтэм меда. Сергей кузпалыз дурбасьтӥз. Озьы кылем арын гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволэн «Агростартап» программаяз Ивановъёс пыриськизы но грант утӥзы. В 20-м году проходила учёба «Я фермер», которая вот, ну, на многие вещи посмотрела уже другими глазами. Вот эта учёба очень, конечно, помогла. И это, ну и про грант уже там, соответственно, пришли. Очень ждали. Почему-то была я уверена, что мы выиграем. 3 миллион пала утэм уксёзы узы уд басьтыны кошкиз. Озьы ик ву кисьтан огет кыскыны. Ивановъёс 2 гектар пала музъем арендае басьтӥзы, выль ужан интыос кылдытӥзы. Татын уже гырылэмын ни неоднократно, трос пол гырылэмын ни, татын весь этот жаг потэ, жуг-жаг. Сое весь ужано вылэм. Гырем берамы анализ лэсьтӥмы. Анализ сётъямы, как бы, анализъёсыз номыре ӧвӧл кадь. Особо пока удобрять каремын ӧвӧл, да и ятыр удобрений тоже умой луоз. Стараемся, как бы, чтоб экологически, а мар-а, чтоб продукция луоз. Будэтэм узызэс Ивановъёс вуоно арын веръяны быгатозы ни. Азьпалан музъемзэс йылэтыны чаклало. Кылем арын та программая шаерамы эшшо 21 кутскись фермеръёс грант утӥзы. Таяз арын но «Агростартап» ӵектос ужа, туэ отчы 100-лэсь ятыр мылкыд карисьёс пырисько. 26 вормисьёслэсь нимъёссэс та арня вискын шараялозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош Сьӧлта ёросын чечылэсь продукци лэсьтонъя выль цех усьтӥзы. Шумпотон ужрад ортчиз Муж гурт кооперативын. Со быдэс элькунын чечы но солэсь продукци поттӥсь одӥгез бадӟымез возёс. Кооперативлэн кивалтӥсез Сергей Эшмаков 3 миллион манет грант утӥз, соин выль оборудование басьтӥз. Табере чечызэс но мукет продукцизэс кык пичи пуньы гинэ тэрись посудае тырыса вузало. Просто чечы даже фасовать карыны кулэ современное оборудование. Чечы со пуксе, кристаллизоваться каре. Чечылэсь пайдазэ быдтытэк, сое банкаосы упаковать кароно. Кунгож сьӧры но чечы куро, со мед луоз свежий чечы кадь. Озьы ик мушнянь шукомы. Со туж тоже тазалыклы умой. Прополис добавлять каркод, крем-мёд карком ке, соослы хоть но кулэ оборудование. Макем тросгес продукциез, сокем капчигес сое вузаны. Сергей Эшмаковлэн валтӥсь ужпумез: Удмуртиысь чечылэн ӟечлыкез сярысь тросгес калык мед тодоз. Соин ик продукцизэ со Россиын гинэ ӧвӧл, мукет кунъёсын но вузаны ужпум пуктэ. Вотка кар 86 ар тырмонзэ пусйиз. Берло аръёсы кар адӟем карымон воштӥське, солы луонлык сёто асьсэос улӥсьёс. Пӧртэм грант вожвылъяськонъёсы пыриськыса, шутэтскон ужрадъёс ортчытъяны интыос кылдыто. Вотка карын улон-вылон шулдыргес луэ йӧскалык ӵектосъёслы луыса но. Кызьы вераз Элькун тӧро Александр Бречалов, кык ар куспын витетӥез ясли-сад пуктӥське. Ужаны кутскиз модельной лыдӟиськонни, вуоно арын поликлиника усьтӥськоз. Кылем арын карын 12 иськем сюресъёс тупатъямын, нош туэ 8 иськем. Карлэн нуналэзлы улосчиослы бадӟым кузьым лэсьтӥз Воткаысь теннисистка Надежда Пушпашева. Токиоын мынӥсь Паралимпиадаын со бронза медаль утӥз. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ.